Əzizə tolışonıjon. Adətən odəm bə vəyə şedə ıştə ən xosə olatın təkardə. Və mınən bəştə övladi vəyə milləti ən xosə odəmonım cəm kardə. Bı əzizə rujədə Fərbiyə xanımi, Fərbiyə xanımi oyu dezum vardə. Yəni xəzıləşt kəştə. In xanım bə səcdə layiğə xanıme. Əgər qılə millət roman nıvıştə bu, ıştə milləti zıvonədə roman nıvıştə bu, əv milləti təmsil kardə. Şeir nıvıştə bu, şeiri təmsil kardə. Fərbiyə xanım dıştə həyati, dıştə jimoni çəmə millətış təmsil kardə. Bə səcdə layiğ qılə xanıme. Əçəy umr bə tolışi mədəniyyəti həsr bə. Hələn bə hərəkəte. Hələn Xıdo bəy dorozə jiv bıdo. Əmmo mı çıxışış karde pidənim be, bıte Azəri dəşe əzınim. Bəy dərosnidəm ki, ım qızıl qılə tarıxe, tolışi qızıl tarıx həmişə bedəni. Həmişə bedəni. Jıqo əmə nuraniyyə din bıvindəmon. Xıdo ın xanımi bəmə, bə çəmə milləti vey nızno. İlahi, amin. Çox sağ olun, var olun. Çox şad oluram ki, sizinlə birlikdəyəm. Sizin hamınıza can sağlığı, xoşbəxtlik arzu eləyirəm. Hələ 1964-cü ildə Əvəsor folklor xalq kollektivinin bünövrəsi qoyulmuşdur. 85-ci ildə tanınmağa başlayıb, bir sıra Avropa ölkələrində çıxış eləyiblər. Qiymətli hədiyyələr, prizlər alıblar. Respublikada keçirilən bütün ali tədbirlərin üzvləri olublar, iştirakçıları olublar. Bir neçə dəfə prezidentin yanında olmuşuq, yəni onunla görüşmüşük. Hal-hazırda da Əvəsor folklor xalq kollektivi dəyişkən və şıltaqdır. Qızlar böyüdükcə köçüb ailə qururlar, yerlərini gənclər gəlib əvəz eləyirlər. Buna da mən öz dilimdən belə deyirəm. Əvəsorun qızları dəyişkən və şıltaqdırlar. Bir dənə alqış, Əvəsor. Çox şad oluram, bu günləri bu toyda iştirak eləyirik. Bu bəylə gəlinə can sağlığı, xoşbəxtlik arzu eləyirəm. Gözəl həyat, gözəl şən günlər, gözəl evladlar, gələcəkləri parlaq olsun. Çox sağ olun, var olun. Minnətdaram hamınıza. Sağ olun. Sağ olun, Fərbiyə xanım, çox sağ olun. Kinon, bəşmənən səlom votdəmon, xaşmon inşallah. Subə kinon ro vəyə bıbu, kiyən ki xəkuban deçəy balon ro bıbu. Mikrofon xahiş kardəm balon ro. Bımın çokə, ımın tolışi tarıxin, bımın xahiş kardəm çokə mikrofon bıdəmon ki, ım vəyə qıləy tarıxi vəyə. Mikrofonsuz səs çıxmaz. Ebijdi, mən az komaq baxam. Mikrofon kimi. Əzizə duston, şıməku ən ve rico bəkardəm ki, qədə-qədə dastək bəkuəmon, əvon handeədə bəvon dastək bəvemon, ne? Im dastək votəmon, ne? Bəlkəsi dastək be, dastək be. Əmnə sıxan daskə kuydəş, dast. Har çi çəmə dast omedə. Ya Xıdo. Akinəməşi, akinəməşi, tı çımı pəvəni. Akinəməşi, akinəməşi, tı çımı pəvəni. Akinəməşi, akinəməşi, tı çımı pəvəni. Akinəməşi, akinəməşi,